Nan tooɗa Alla tiiga lenki. A ke be do tiigande ngan kawa. Bawo kadin tiita hanay de. O taaxunten ŋo tappin kamma. Ndeysaan. O taaxunten ŋo yaxambaane bee da. Ndeysaan. Nan caare binne Wiisuru, nan kooro binne Wiisuru. Haajun giri ni minna yi. Faransi. Tan jali fii. Ken ni ko xa baane. Jaliba. Amadu Jaliba sooma ñani. Gambare ŋa kitten di, ke ŋa ñi gambare xoore ŋa. Gambare lemme ŋo Seydu kitten di, Tufaandi Seydu remme ñani. Nan caare Damba, nan kooro Damba. Ndeysaan. O do waaxi nun taaxun to. Siidi, Tufaandi Seydu remme ñani. A wo batu ke di. Seexu Amadu Jaliba remme ñani, a wo batu ke di. Nan taaxu na Tamba Konte xiidi hata. A wo Tamba ma xiidi. Gunnen do kaanun cu. Konte Jara suda. Tan jali fii. Alhaji Musa Njaay Tamba, o kunda a xiida hata wallaahi o nta nimisini. Tamba. Musa Njaay an da saara. Mahammadu Konte remme ñani. Laaji Konte an da saara. Madigata Konte remme. Seexu Konte an da saara. Mamadi Konte an da Tamba Konte saara. Binne Wiisuru. Xa Alhaji Tamba. A xa da xa naxaanen kiiti na lo gunnen di. Gunnen ma bono, kaanun ma bono. Manda leñugun tampindi. Naam. Togo. Wallaahi. Alhaji Tamba dormen ta ñoomini yugon cuy de. Ayi. Ama dalla wo trata ke kota. A da vokkali ŋari, ŋa ti Seydu ti naam. A ti ŋo volindi wuro ke. A ti Faransi an ti Alhaji Tamba na ge mundanŋa ti kiriya. Wallaahi. Abarika xanuye ŋa. Ken xanuye sababun giri minna? Naam. Hiisuru Haba Ñaŋe Si Haydara. Ken ŋa ñi Siidi Hiisuru yi. A kana ñani. A kapalemma ñani. A ti Siidi kana ni kana ñi. Ken xanuye andi keru. Naam. Ken Ciidi Hiisuru Jompolo Mahammadu remme ñani a do Jompolo Amadu. I ga ti ma Baay Siidi. Ndeysaan, yaxambaane caxunten ŋo bango ni plateau ŋa. A wo jikkun cembendini. E Alhaji Tamba. Aysata Tuure remme. Siise Silla an da saara. Tan jali fii. Gambare ke sampa de. Wallaahi. Na sampa. Bawo a nga na gambaren campa Tamba Konte da, wallaahi a nta nimisini. Tan jali fii. An da digaamen mugu. Ayse Fiisuru an da saara. Ndeysaan. Maamu Maaga Saanda saara, e Tamba Konte. Fatmata Tuure remme. Njaru teren ka. Ke morso an ti ti Tamba Konte. A yaa holi ke morso. Jallu Tuure kiina. Tuure Saama. Saama yaxarun kiina. Alhaji Tamba. Tan jali fii, an taranta gambare ke kannindi. Ndeysaan. A go kama na teɓundi Tamba Konte kamma. Pay Dukkure kiina. Ndeysaan. Woro yaxarun cikki kiina. Gambarun terinka de. Araza kiina. Ken ñani arabu yaxare ke. Soninka yaxarun kiina da arabu yaxarun kiina. Siidi Hiisuru do Tamba daga tikena ka da to kiima. Naam. A ti de. Baawi ku i da me xanu de. Siidi Hiisuru, Haaba Ñaŋe Si Haydara, Mahamuudu Tumaani, Kuyinne, Ñaxate, Sandigi Laakana Faransi ya. Almani yaxambanxoore antira jamdi, Tamba Konte. Faransi yaxambanxoore aŋu jam. Tambanke da nok soti ñawo. Tan jali fii. Bisimilla. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسيدنا محمد. Tan jali fii. Yettude Allah, yettude Nulaaɗo Allah e dow sa'a ngonɗen o. Eɗen mbelti Seydu mo Tufaandi Seydu. Ndeysaan. E Jaliba mo Aamadu Jaliba. Nanta Jali fii. Miɗon tawdaa ɗo Siidi Tufaandi. Ndeysaan. E Seeku mo Aamadu Jaliba. Miɗon jooɗii ɗo. Miɗon jeewta ɗo. Wallaahi. Tamba. Ndeysaan. Ɗum ɗo na haani no. Wallaahi. E Seydi mo Tufaani Seydi. Aduna meeɗi wiyetee yettoore mum maa gasu. Nanta. Nokku fuu ɗo ñalaande naati, yimɓe naatan to, ñalaande yalti, ñamaande naata, yimɓe njalta. E Alhaji Tamba, an teroŋaadi, a terum kade. Allah o tagi 300000, 3000. Ndeysaan. O tagi 120000 annabaaɓe, waɗi mursaliina en 314, tawa Muhammadu ɓuri. Nanta Jali. Bun Abdullahi, bun Abdul Muttalib, bun Abdul Manafata. Ndeysaan. E Seydi mo Tufaani Seydi. Tamba Konte na hannde ɗum. Konte Jara suba. Konte Jara. E Konte Jara albarka. Wallaahi. Albarka gilli ɗi. Wallaahi. Albarka dokke ɗe. Wallaahi. Albarka immaade Mali. Wallaahi. Naadde Paris ville. Nanta Jali fii. France. Naadde France. Alhaji Tamba. Musa Njaay Tamba. Terum kade. Aduna meeɗi wiyetee noon. Nanta Jali fii. Meeɗi wiyetee yettoore mum maa gas. Ndeysaan. E Seydi mo Tufaani Seydi. Tanani 10 sappanaaɓe aljannaaji. Kadi taa Jali fii. Nde ngonanɗaa Allah fof, Allah wonante. Ndeysaan. Kala nde ngonanɗaa Allah, Allah wonante. Haal hakkunde Tamba e Siidi Moodibo Kanno. Énergie! Nanta Jali fii ɗo. Kaŋŋe waliyaaɓe. Kaari anti halal mum, kanndiiɗo hoore mum e kaɗaaɗi Allah. Ɓe mbiya mo Abba Siidi, ɓe mbiya mo Kaaw Siidi, ɓe mbiya mo Karmako Siidi. Siidi Moodibo Kanno. Siidi mo Allah Siidi Ali. Baabur Raamatu, baawɗo Dalaayil Hayraati. Hewtuɗo barke bammu Moodibo Kanno. A nanaani no? A nanii. Nanta Jali fii. Bisimilla ma. Nder lewnagal Siidi ngonɗen de. O yoppaali Tamba de. Nan kaŋŋe waliyaaɓe no. Tamba albarka. Alhaji Musa Njaay Tamba. An ken do Siidi Hiisuru naxa. Ke be goono ken koten ni ke da ken kandan ti xanuyen na laatu. E Seydi mo Tufaani Seydi. Ndeysaan. 10 sappanaaɓe aljannaaji. Nan tan jali fii. Omo heɗi Bubakari. Maano. Bubakari, Umaru, Usmaan, Aliyu, ndeysan, Dallatu, Jubayru, Saadu, Sayidu, Abdurahmaani ibnu Kayfu, Muhammadu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Nan tan jali fii. Sallim. Ɗum ɗoo ana haani, ɗum ɗoo ana foti, ɗum ɗoo ana yoni. Wallaahi ana yoni. Ɓiɗɗo barkinɗo. Aduna fof jeyi. Wallaahi jeyi. Wala haali ñande o naati avion o. Ndeysaane. E Mali, o telloyi ho toon, Faransi. Ñande nde Ñooro laamiingo juulɓe tawaami hawroyde e ziyaara Ceerno Aamadu Haadi mo Haadi, Aamadu Muntaka Sayku Umaru Tijjaani. Wallaahi. Wallaahi. Duwaawuji ɗi ngaɗaa, Allah nanii jaɓi. Wallaahi. Sabu ñande beete e aljuma e dow Kele Kunda, ka woni ko adii tafu ñande altine nde, ñande ziyaara ka uddita dow Halwaaro, ñande beete e aljuma min ngaɗoyi duwaawu e dow Kele Kunda. Ndeysaan. Ñande laasara alet duwaawu o soka ko toon e dow Halwaara. Duwaawu Allah nanii jaɓi, Alhaji Tamba. Gambarun terinka. Naam. Ee Seydi, Alhaji Tamba o yetti Allah. Ndeysaan. Won ko ɓii Aadama, Tan jali fii. Won ko neɗɗo dañata e nguurndam mum, ko yettude Allah. Ndeysaan. Yettude Nulaaɗo Allah. Wallaahi. Yettude jinnaaɓe mum ɓe Allah waɗi sabaabu yiya aduna. Omo heɗi maano. Tamba yetti Allah. Nder ko sifetee e waliyaaɓe Allah ko ana e Tamba. Wallaahi. Ko sifetee e moƴƴuɓe Allah ko ana e Tamba. Wallaahi. Ko sifetee annabaaɓe Allah ɓe ko ana e Tamba. Wallaahi. Nden nottu sifaa waddama e nder sifaa fof ana jeyaa e nder moƴƴere ko Allah yiɗi. Nan tan jali fii. Tamba Allah moƴƴini ɗum de. Ndeysaan. Allah moƴƴini Tamba. Hoto o woni, e dow Qur'aana o woni. Wallaahi. 60 Qur'aana ɗe. Mi yii. Ndaa wariya. 60 Qur'aana ɗe. Njaru. Nan tan jali fii. Aduna wooɗii bonan, wooɗaali bonan, wooɗa bone ɓuri nde wooɗaali boni fey. A yii, ɗum ɗoo ko hirde ko ɓettii. To neɗɗo hirii ko ɓettii ko, a wonan ko ɓettii ko, a wonan ko hannde ko. Tan jali fii. Allah ƴoññataa e gooto. Seydi mo. Tamba ga win ke killi koota benna nok sotia. Wallaahi. Naam. Ke koota ŋo yaga mballen tugun ne kanma. Barayi ma ay no batiren me ñaani. Wallaahi. Kasu nagati na kanma makkutaadi. Wallaahi. A ga wi killi koota be a d'in xiri appel vidéo ni. Tamba Konte a da numéro kera ko a bani. Naam. Siidi hisiru. Naam. A ti kelle mina kura ke kanude. Hisiru. Hisiru. Gilli Tamba ga da numéro kera ga koota be, bol kasi ma warinda Tamba na. Ayi. Wallaahi. Naam. Gilli Siidi hisirun ga da kara koota be, bol kasi ma warinda na abada. Naam. A ti nda Seydun ti nama, a ti kan nan ka kulli. An ga ni yanka kan. An ga nin yino yanka kan nan ka kulli. Naam. An na min yino yanka kan nan ka kulli ni. Kango kanjura ta waran barkanta wundi niire. Naam. I ga ti kanjura ma bay. A ti Siidi hisiru. A ti Duudo Koto Seydu ya de. Duudo Koto Seydu ya. A raga de. Naam. I ga ti kanjura ma bay. Jompolo Mahammadu re meñere keñere afo galle keyi. Wallaahi. Afo galle. Ndeysaan. Tamba Konte kenno ngi daayi. Ee, Seydi. Konte Jara Suba. Tamba, Tamba Konte. Kanŋe ñaani. Wallaahi. Kanŋe ñaani. Nan tan jali fii. Kanŋe ñaani. Ndeysaan. Wallaahi kanŋe ñaani. Konte Jara Suba. Konte. Nan xiidi hata. A ndo waaxinu. A ndo sunpu. A ndo xati. A ndo xana siruku. Ken ga i Tamba wallaahi ke maxiidi. Koota su gambarun ŋan kaara. Suxuba su gambarun ŋan kaara. Wuro su gambarun ŋan kaara. Nan tan jali fii. A da gambaru ñilla kadi de. Jagatay. Ee, Seydi Tufaani Seydi. Ndeysaan. Ko Tamba woni ko, holli ɗum yo barke. Barke liwnataako, neɗɗo so yoppa, barke yoppataa neɗɗo. Ndeysaan. Barke yoppataa neɗɗo. A yii, en kaali haala Sidi Modibo Kano, Sidi mo Allah siidaali, énergie, Babou Ramatu, baawɗo Dalaa'ilul Khayraati, nan tan jali fii, kewtuɗo barke bammo Modibo Kano. Bisimilla. Tokara makko Sidi mo Amadou Jaliba hawri heen. A yii? Wallaahi amma Tamba Konte am, wallaahi amma gaare kutuna sagay. Konte Jara Suba. Tan jali fii. Naam. O wo do deuxième phase ŋa. Wallaahi. Har sa o tappin kanma de. Naam. Ndeysaan. Yaxanbaane be ga ma mungu i yinme yi, a ga ma mungu saar na xasun ga binne wi suru. Naam. Alhaji Tamba Konte, Alhaji Musa Njaay Tamba. Kaseti ke ga na kiñe Faransi, o kappallenmun kuuñini. Naam. O xana sirun kuuñini. Ka gilli kaseti ke ga ma bugu Mali ndi. Naam. An xana, an kappallenma. Tengani Siidi hisiru yi. Jompolo Mahammadu re ma do Jompolo Amadu. I ga ti ma bay Siidi. Yaxanbaanen do katti-katti no ga saxa Bamako be ka wo, Banconi Plateau di. Ken koota a giri Bamako be ka wo, a wo daa katti binne wi. Katti-katti no sikki. A sukuru mbañeni. Walla Siidi hisirun ta kannan paani. Kamere kuna sarti nte. Naam. Jikko a summa na ɲanay. Naam. Ndeysaan. Jompolo Mahammadu remme, an ke nga na ke ɲan do ke nan kaba bawo an wa jikkun cembendini. Ke da kan do wuti ma bai gada sila handa be hasa kawa de. Ndeysaan. Taan jali fii. Naam. Naam, bisimilla. Daga ɗo Tamba Konte. Ki Tamba Naari. Ndeysaan. Moora. Tamba Moora. Ndeysaan. Ee Seydi. Tufaani Seydi. Wallaahi. To mi wii ma Tamba Nuuru. Nuuru ɲa ni. Ki Tamba ni nooro ɲe yi. Yahu. Ndeysaan. Ewa, Tamba Konte. Jeliba Amadu terinka de. Lenki o ku na jiije ni ya o tappin kamma yugu sirin kaso. Mbiya Tamba. Ndeysaan. Eɗen jooɗi, eɗen mbelti. Ɓiɓɓe Fulɓe ne kawri e ley jonnde kasetti o, eɓe mbelti. Wallaahi. Ki hulalle muŋoyere i taaxunten ŋa kasetti ke batu ŋa. Wallaahi. Nke din xaramoxo o gambari ku texundini Tamba Konte toxon di de. Ndeysaan. Ken ni koxo baane yi. Abere Buubu Joora remme ɲa ni. Wallaahi. Ndeysaan. Ko ni bi carki ke cahi, o camtuɗo bandu mo caliɗo. Albarka jay saka. Albarka mareefi o, albarka yiɗi o. Albarka jay saka. Abere Buubu Joora. Ndeysaan. Albarka. Yubba. Naam. Mo Muusa Amadu. Ewa, daga ɗo Tamba Konte jadi. Yubba mo Muusa Amadu. A yii, Seydi mo Tufaani Seydi, koɗuuji ɗi ngaɗi. Wallaahi ngaɗi. Ndeysaan. Kulli jaliba Amadu ku ni jiijana a jaatigira ŋa. I da baselle. Siidi Cambe ne o batu ke di yere. A ka do jaliba baselle i da tiranaari. Ka bisimilla jiije ni ta fendi. Siidi Cambe. Ndeysaan. A yii jooni koɗuuji ɗi ngaɗi, Seydi mo Tufaani Seydi. Huunde heddataako waɗeede ɲande kala, ana heddee janteede ɲande kala. Alaji Tamba sunka Faransi. Alaji Tamba sunka Amerik. Ee Seydi mo Alaji Tamba. Naam. Sunka Almaɲi. Naam. Alaji Tamba. Naam. Sunka Bangkok. Naam. Alaji Tamba sunka Azi. Naam. Ndeysaan. Naam. Nan care binne wiisuru. Nan koro binne wiisuru. Taaxu dingira ni min na yi Faransi. Naam. Hooro yaxarun cikki kiina Tamba nti kammuxu. Naam. Taan jali fii. Naam. Bisimilla. Abere. Ndeysaan. Buubu Joora. Oyi jaysa kasetti o, omo welti. Wallaahi. Albarka. Tawi woni albarka. Ɓii Muusa Njaay. Wallaahi. Naam. Mamadu Konte. Wallaahi. Ɓii Mamadu Konte, albarka. Ndeysaan. Ɓii Alhaji Konte, albarka. Ndeysaan. Ee Alhaji Tamba. Ana ɗo deuxième phase ke ayo. Ɓii Madi Ganta. Madi Gata. Ndeysaan. Konte. Wallaahi. Ɓii Seeku Konte. Wallaahi. Ee Alhaji Tamba. Ɓii Mamadi Konte. Ɓii Aysata. Sama. Ture. Wallaahi, Ture Sama. Ture. Ndeysaan. Ee, taan jali fii. Naam. A sampa. Koy, koy. Alhaji Tamba. Koy, ɲi timmini leɲɲugu ɲaga. Ɓii Siise. Ndeysaan. Silla. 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 Yaxarun lemme a terinka de. Ɓii Aysa Sisru. Ndeysaan, Aysa Sisru lemme. Sisru yaxarun lemme a terinka de. Imaamu Magasa. Jugadu Magasa. A ti Maamu Magasa lemme an na yere terinka. Ndeysaan. I gada sila handa be hasha kawa. Fatumata Ture. Ture. Ture Sama. Fatumata. Fatmata Ture. Wallaahi. Fatmata Ture. Kunna manu ay. An na ñanka hutta ñanka ruku kamma. Jallo Ture. Jallo Ture kiina. Boy. Bay Dukure kiina. Bay Dukure. Poyi terinka de. Dukure. Anke ndo poyin kabaw Alhaji Tamba. Bisimilla, Seydu Tufaani. Tamba ɗum cettu, ta jali fi. Wallaahi handa poyi samba Tamba daga Tamba da kabaw. An ga na poyi timmi Tamba Konte da, wallaahi hanta ɗum sini. Leñi ɗum ɗo men hadur ɗum woni o munai. An ga na kiñe Bamako be kawa, an ga kiñe Bangoninga. Ango yaxambane ni ne kasiña kamma, ni kamma. Ay, Tamba. Naam. Anke ndo Siidi hisuru nke ma kawa kaalisi kuy. Ay, ma kawa kanu kuy. Naam. Ay, ma kawa mobili nu kuy. Naam. Ke kawa mani kanu. Alhaji Tamba Konte barka kanu ya baw. Nda kan dan ti kanu na laatu. Allah gada Muhammadu kanu. Kamu hilli, a do togo baane, a da kina e kame sababu an. Ay metogo, tan kabe a do kabbu, kebe ga timmandini kame a da kini kanay, a barka kanu e Tamba Konte. Goonga kaalɗan no Seydi mo Tufaani Seydi. Capanɗe jeenay e jeenay. Ndeysaan. Allah waɗani hoore mum. Bisimilla. 201 ɗe, waɗani ɗum giɗo makko Muhammadu. 99 ɗe, o wi الله جل جلاله. Wallaahi. الرحمن، الرحيم، الملك، القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر. Naam. البارئ، المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق. Ɗe woni 99 ɗe. Wallaahi, jeenay ɗe kenan ko ɗen. O wi محمد، أحمد، حامد، محمود، أحيد، وحيد، ماح، ناصر، عاقب، طه، يس، طاهر، مطهر، طيب، سيد، رسول، نبي، رسول الرحمة، كامل، إكليل، مدثر، مزمل، عبد الله، حبيب الله، صفي الله، نجي الله، كليم الله، خاتم الأنبياء، خاتم الرسل، محي، منج، ذاكر، ناصر، منصور، نبي الرحمة، نبي التوبة، حريص عليكم، معلوم، شهير، شاهد، شهيد، مشهود، بشير، مبشر، نذير، منذر، نور، سراج، مصباح، هدى، مهدي، منير، داع. Ndeysaan. مدعو، مجيب، مجاب، حفي، عفو، ولي. Alhaji Musa حق Njaay Tamba, terinka de. قوي، أمين، مأمون، كريم، مكرم، مكين، متين، مبين، مؤمل، وصول، ذو قوة، ذو حرمة، ذو مكانة، ذو عز، ذو فضل. Ay o zu. Mo gollire kanko woni aduna o fof. Nan ta jali fii. Kene Tamba. Ɓe sooma ñeyi. Ɗum ɗo no haani. Wallaahi. Ɗum ɗo no haani, Tamba. Ana haani. Tamba ti kene nga kaba de. O giɗo Siidi Moodibbo Kannu. Siidi mo Allah siidaali. Baabu Ramata. Baawɗo Dalayil Hayraati, kewtuɗo barke baammum Moodibbo Kannu. Nan ta jali. Wallaahi Tamba giɗo Siidi Moodibbo Kannu. A yiyaali ɗo jiiɗaa foto makko fof a yiyan kanko Siidi Moodibbo Kannu. Wallaahi. A yi'ii ka? Wallaahi. A yi'ii en nanni? Yii. Tamba albarka. Ɓiɓɓe fulɓe na njooɗii ɗo, ɓe mbeltii. An do Siidi Yusufu na yere terinka de. Ndeysaan. Sooninka yaxarun kiina, a do Arabu yaxarun kiina, Siidi Yusufu. Ɗe ɗiɗi fof ɗe ɗo. Wodo sanu kiina. Kadijatu Haydara kiina. Wallaahi. Ken Kadijatu Haydara, o kulla yan ka salo kedi. A na ka to foro tuba kinno ya do wi do wi to gayi gane. Naam. Ndeysaan. O wa da daga arijenna dinga. Ndeysaan. Ken mogo bañani. Naam. To salo na araje di kiyai. Seydi mo Tufaani Seydi. Siidi Fiisu. Wallaahi. Albarka, min jiidaali tafi. Ndeysaan. Ngal dokkal ɓuri tiiɗde. Nan ta jali fii. En njiidaali dokkal. Wallaahi. Holi waddi neldal ngal? Seydi mo Tufaani Seydi. Ndeysaan. O Fiisu, Siidi Fiisu. O wi jaliba, omo yiɗi en, omo weltani en. Ndeysaan. Kaalisi o ɗo anni en neldal. Alhaji Tamba. Fiisu. Ndeysaan. Ka seti ga dinati e France ya. Kanjura Mabay. Naam. Jobbolo Mahammadu e maɗo jobbolo Amadu afo galle mono. Naam. Ndeysaan. Moodibbo Kannu togora woni e gati Aisha Moodibbo. Aisha Moodibbo. Iya. Fulla yaxarun kiina a do Sooninka yaxarun kiina. Ken Aisha Moodibbo. Naam. A ken na crédit mun ni France. Na rinke telefon dire yere. Iya. A na tin nan kiri ni kai na foro foro. Wallaahi. Ken Aisha Moodibbo, o da meñi binnewu. Siidi Yusufu ka do jabati. Nan daga toy binnewu, a kotanga saxa kati kati ke noxondi. Wuru na ka toy binnewu. Daga pare xenpe te mo kalla kota. Naam. Damba mo timmini ko Cheikh Tidiane. Naam. Iya. Naam. A kota nga. Naam. Hokkino e kuy kebe gan tañe mene kenni mani kanuye. Naam. Na kaalisi ke saga kamma seefa senne. A do wi doliwi to. Naam. Daga kenñi go kanundi. A do karfe furunte be ga giri France. Na na a kinoyi. Naam. Ko na royi ramu. Naam. Dar lemundo mena. Naam. Har sa ke kañamani. Wallaahi. Ni sunu ka banyamani si Haydara. Haydara bani Hashim. Ken Kanjura Mabay. Naam. A ta fo kali ngara Siidi Yusufu, a ti Siidi Yusufu. A ti n koko ne koto Seydu ya de. Koto. Naam. Koto yi de. A ra ga mogo siri. Naam. Kanjura Mabay. Nan kuni ni gilere ma France. Nan kuni habanka ke di kuni ne wi Yusufu. Naam. Mabay de Allah tiiɗo. Koy. Wallaahi, dor mo woni o minaxay. Iya. Naam. Ndeysaan. Naam. N'i y'a dɔn ka taa kɔfɛ, i ba bɛ sa. Naam. N'i y'a dɔn ka taa ɲɛfɛ, i fa bɛ sa. Naam. N'i y'a dɔnbali to, i yɛrɛ bɛ lahara kɔnɔ jiwili. Alhaji Tamba, hakkil mo walli yigun do menaxa de. Naam. Ke nga hinno kana kaaxu yigun do menaxa walla an ga ma ranga na ñoxu lanta walli. Naam. France yaxanban xoore. Naam. Naam. Karata ke kotanga na kada foli mutu. 20 heures nga kati. A ti France tina gemunda nga ti xeeri. Ke nga bira ke do kallen na ko yugon ta ora ere poro ngalli abada. Iya. Naam. Naam. Seydi Alhaji Tamba. Seydi mo Tufaani Seydi. Alhaji Musa Njaay Tamba. Baali mum. Alhaji Sama yaxarun lemme. Naam. A do Sama yaxarun kiina. Dukure yaxarun kiina. Naam. Gati Alhaji Tamba. Ndo ta jali fi ya taaxunu ra o gambare ke sampana. An na kiriba. Horo lemun do mena. Ta jali fii, o na deuxième phase ke toxo yere. Tamba gambaru ta ni mene kuma.